Dini masi mojangsi khlai kharmin labuhi phaiboba. Oni sgang thaoha khrip khebo juthai thisi ladu. Sainsi khali masi rajiha subung buthu phadain dangyarao dongbane, nalaibo phadain danghi jirene olening. Odehe sainsi khali bo rajiha nokhasao phaihi thiphaibane, daglaini phrangde hadi hayakha nokha maithai ji. Oli thiba khnabala bo nolaini subung bo maithaini phrang saosibo dangning dangyakhane. Hadibo haliyakha, habo yaoyakha, mosi khlaiyakhane. Ode saosi subung dongba thijuthi, bo nalaibo hayaola rene, hakhunla rene, hadi hali rene. Bo subung khe dangba nuhi, hadi haliba nuhi, hayaoba nuhi, nokhasao phaihi bo subung khe singphaikhane, "Oi, angla thilangbala nokha maithai ji, hadi hayakha thihi, ningla nabani hayaobakho, hakhunbakho, hadi halibakho?" Ode bo subung nokhasaone mojangsi khlaihi grao thiphinkhane, "Ai, na thinangdu nokhasao, ningla thilangbamu nokha maithai ji, hadi hayakha thihi. Angla baoladu, nokha maithai ji ang dangyahi dongma thikhala, hadi haliyahi dongma thikhala, hayaoyahi dongma thikhala angla blaoning blaonang, hadi haliba ringyanang, hayaoba ringyanang. Obani yaolaba, hadi hakhabo hayabo, blaobala blaoyada angla." Ole thikhaning bo subungni grao khe khnahi nokhasaobo baolakhane, "Ai, ebo subungde gibi grao thikha. Ang thilangbade nokha maithai ji, hadi hayakha thihi." Bo subungni grao khe khnahi nokhasaobo baolakhane, "Ai, ebo subung thiyabade grao gibi. Ang thilangba ebo rajiha nokha maithai ji, hadi hayakha thihi. Nokha maithai ji, ang hadi hayahi dongkhala, angbo blaonang niyakho." Baodada, okhalining hadibo hakhane. Ode bo subung danglakhane khaja sisi, hadi haliyabaha samlai gaijilakha, hayaoyabaha manglai gailakha, mai dulakha, sibling dulakhane, mojang sisi khlaihi danglakhane. Ode nolaisarao malaila naimama thaokha thidu. Dinini kharmin la eraning jamkha. Kharmin de basa sining thikhabo, ebo kharmin ni phrang jing gabang ning slingma maindu. Bede slingma maindu thikhade, jing asba khusi dangbaha, asba haba jen blaihi, lamayung lama himbaha, baryung diyung phaikhabo, yahon drukma dabao, sgang daohining thangma, bo haba khe dangsoma, bo khusi khe dangsoma, baoma nangdu khaha, jar khe jar khadema nangdu. Malai de asalaibo thilabase, asalaibo jolabase. Dini dangnani basainha malai de ning sgang daohi thangba khe naiphuya. Nini yaga khe rimhi sikthokmani sesta sining khlaiba, okhe nalaibo khaha dengla lugurao. Obani ning naji khusi dangdu, ning naji haba jenkha, bo khe dangsomani sesta khlai, sainsi niya sainsi, bobo muthang jahimase. Dukhu khlaiyakhala, bede khajama maima. Jing subungni habsao hade, dukhu hadi phaikhase, slingmabo maiba, dukhu khlaikhase, sainsi khajamabo maiba, gajao guphuni basainbo sophaiba. So, dinini kharmin la ang eraning jamrikha, ani kharmin khe hamjaokhala, ani YouTube channel khe subscribe khlaiha, lugurao. Nisini support jang angbo bol maindaodu, nisini support jang angbo khade daoladu, angbo hamba hamba kharmin labumani blaidaodu. So, ani YouTube channel khe subscribe khlaiha, odehe dinini kharmin la eraning jamrikha. So, aolining next kharmin labuhi phaibonang. So, juthai.